Гьаб хасалида жанир руго гӀемерал нилъее пикру гьабулев чиясе вагӀзаги дарсги. Гьеб цо вагӀза Абу Гьурайрат асхӀабас абулеб буго, радияллагьу гӀангьу, аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «اشتكت النار إلى ربها فقالت». ЖужахӀалъ гӀарз бахъанила БетӀергьанасе ва жинца абунила: «يا رب، أكل بعضي بعضا». Я БетӀергьан Аллагь, дун жужахӀалъ дунго дицаго кваналеб бугила боркьиялъул кутакалъ. Ай, боркьиялъ жибго жинцаго бухӀулеб бугила, жибго жинцаго цӀорозабулеб бугила, гӀемер гьодигӀан кутакалда боркьиялъ. Гъодин гъолъ гӀарз бахъараб заманалъ Аллагьас гъолъие изну кьунила кӀиго хӀухьал биччазе: «نفس في الشتاء ونفس في الصيف», цо хӀухьал биччазе хасали заманалъ, хасалу, цоги хӀухьал биччазе роъоли заманалъ. Гьанже аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «فهو أشد ما تجدون من الحر وأشد ما تجدون من الزمهرير». Эл доб роъоли заманалъ нужеда дандчӀвалеб бищун кутакал багӀарал къоял рукӀунаха, нилъеда лъала гьел, гьадаб къо бугила доб, гьадал къоял ругила, гъоб жужахӀалъ жиндир цӀадул жужахӀалъ хӀухьал, цо хӀухьал къватӀибиччараб къо бугила доб, къоял ругила доб. Гьединго хасалу заманалъги букӀунаха бищун квачарал къоял абун. Гьанже гъоб къоги бугила, хӀакъикъаталда, цӀорораб жужахӀалъ къватӀибиччараб цо хӀухьал. Гьаб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалъан нилъеда бичӀчӀулеб буго, нилъ жинде ругьунлъараб, цинги жужахӀалъул цӀа абун, цӀадул жужахӀ букӀунаха, жужахӀ абураб мехалъ цебе чӀолеб сурат нилъеда. ЦӀадул гуребги жужахӀ буго цӀоролги. Замгьарир жинда абулеб цӀорораб жужахӀ. Доб цӀадул жужахӀалде ккараб агьлуялъ хӀеккезе кӀвечӀого, Аллагьасдасан цӀуни гьарулила, БетӀергьан, цо дагьабниги бигьалъи гьабе абун. ЖужахӀалъе мустахӀикъалги рукӀун, жужахӀалде ккараб агьлуялъе кинаб бигьалъи гьабулеб? Гъоб жужахӀалде ккараб агьлуялъ кигӀан цӀакъ махсароде ккурав БетӀергьан Аллагь дуниялалда рокъов. Аллагьас гъоб жужахӀалъул цӀадуса росун гьал тӀулила цӀорол жужахӀалде. ЦӀорол жужахӀалде ккараб мехалъ, цӀороялъул кутакалъ гьозул гьан тӀун бихъ-бихъулила. Нилъеда бихьана гьелъул сурат, гьелда релълъараб жо. КӀиго-лъабго соналъ цебе, 21, 22 градусалде магӀарухъ цӀорой температура ккараб заманалъ, басги гьечӀеб бакӀалдасан ракь букӀана кьватӀулеб, бихъ-бихъулеб. Гьанже гьединаб жо буго гьаб хасалида жаниб цо пикру гьабурал чагӀазе. Амма нилъеца жакъа гьаб гьава-бакъ хисиги, цӀорой-бухӀиги, сордо-къо хисиги, гьаб бакъ бачӀин-инги, моцӀ кквей, кинабго жо нилъеца БетӀергьан Аллагьги вихьичӀого, жакъа нилъехъе щвараб гӀелму физикаялъул гьале гьаб хисабасиялъ ккараб жо буго гьеб цӀоройги, бухӀиги, бакъ кквейги, моцӀ кквейги, гьагъадинаб жо буго нилъеда жаниб. Цинги гьелъ Аллагьас Къуръанда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكأين من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون». Чандилаха бугеб далил Аллагь цо вукӀиналъе, Аллагьасул хӀалкӀвей-къудраталъе, гьаб зоб-ракьалда жаниб жиб хьвадулеб. Амма гьеб бихьарал чагӀи гьелдаса руссуни, ай, гьелъул пикру гьабулареб. Гьелъ, диналъул вацал, гьадаб цохӀо биччараб хӀухьалалъ дуниялалъул рокъобе щвараб цӀорой хӀеккезе кӀоларого зегардулел рукӀунел нилъ, гьединго бакъулъ цо дагьаб заманалъ, цо багӀарараб къоялъ, бакъулъ чӀезе кӀоларого рукӀунел нилъ, цохӀо биччараб хӀухьал, гьаб цо хӀухьал жужахӀалъул, цӀадулги роъоли заманалъ, цӀорораб жужахӀалъул хасали заманалъ, нилъ ургъизе ккела, пикру гьабизе ккела, кин гьеб хӀеккезе бугеб. Гъоржани тӀубанго даимго тӀасаго унареб гьеб бакӀалде рехараб заманалъ.